ئای بابا، باوکم ڕۆ، بابا. یەک، دوو، ڕێدەسی. یەک، دوو، ڕێدەسی. ئەنەسی. ئای، ئای، ئای. یەک، دوو، ڕێدەسی. یەدی گیان خۆت خۆش. ئەی ئەمان. ئەوان وێڵ کە، هەر خۆت. یەک، دوو، ڕێدەسی. ئادەمسی. ئادەمسی. های، ئادەمسی. وەی. هایدە بێرم دیو، هایدە بێرم دیو. دەی، دەی، دەی. بێرم دیو. سەلام. عەلەیکە سەلام، بێژە خەسە نەوی. خەسە نەوی. ئیمڕۆ کوللی فرۆشم کرد ئیمڕۆ. های. بە گیان خۆت تەعتیلی و مادایی، شتەکە خەوالینە و گشتیش چوونە بۆ ماڵ بۆ تەفریح و ئەمانە. ئاوەش شانسە. خولاسە فرۆشم کرد، وەلێ فرۆشم کرد. چەس ئەوە؟ شتێ خۆ ببێژم، نازانم باوای کێیە، ئینا عەباس فەوتی کردگە. ئەی یا ڕەب شوکر، ئەی ئەلحەمدولیلا. ئەوە چێت؟ دەی وێڵ کە ئەمانە، وێڵ کە با دانە دانە بمرن هیچیان نەمێنێ. قەزا لە ماڵم. خۆمان ئاسوودە. وەی لە دووری باڵا و فرە بێقەرارم. وەی، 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 باوە گیان. شوورەییە. گیان، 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 گیان. ئەو پارچە بێ، ئەو پارچە بێ. باشە بۆ پیتەکانت. بۆچە داخت؟ ئەوە شوورەییە. بۆ چەتە؟ هەی مسکین، پارچەکە بێرە. بۆچە وا؟ سێوەر سەر تۆ هاتمە دیو. پارچەکە بێرە. ئەوە هاتم دیو. سێوەر سەر تۆ. نە باوکەکەم، نە باوکەکەم، سێوەرمان دوو، دانیشە. ئەوان بۆچی، بۆچی ئەوان؟ ئەوان دایان لە فڵانیانەوە. دیم ئاسمان تەمە، نەمزانی دووکەڵ هەناسەی خۆمە. أي، أي، أي. كالي هو كالي، كالي والا كم، كالي هو كالي، كالي والا كم، تبي تبايس. وي، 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 وي. وەی وەی، ئارامش ناو ماڵەکەیم. ئەم شانم نا ئەو شانم، ئەمان دەردی لە گیان. ئەم ماڵم نا ئەو ماڵم، ئەمان دەردی لە ماڵم. ئەم ماڵم نا ئەو ماڵم، یەدی دەردی لە ماڵم. بەس، بەس. ئەم کاکەم نا ئەو کاکەم، ئەمان دەردی لە کاکەم. ئەوان ئەی باوای من، شوورەییە. هەواز گیان، باوکەکەم. قاوە پەتە خەتە. هەواز، هەواز گیان. شاواش دەست، شاواش دەست بێ. خۆت قسەمەکە بیەین بێ. شوورەییە وتم. یا غەمگین خوێنە یا مەخوێنە. ئەو چۆ ئاگای چی وەخشاوە؟ من خۆم شادم، شاد ئەخوێنم. وا من تازە خەویا بووم. شوار دیواری ئیختیاری 500 پووڵم دا و چت پێش کرایم وە تۆ چە. ئەڵبەت من مفت هاتیم. باش. تۆ 40ت بەنای، من 50ت بەنا. باشە دەی تۆ گەورەتری، پەنجەرەکەش کەفتە لای تۆ، درگاکەش کەفتە لێوە. باشە ئەی ناژی کرانشینی و خۆشنشینی؟ ئیتر یا مەخوێنە یا غەمگین خوێنە ئیتر. باشە من غەمگین ئەخوێنم. بۆ خۆشامەت. غمجينم هو غمجينم، غمجينم هو غمجينم، خسار كفيل مالم. واو، كالي، یاخوا کاڵێ، شوورەییە. كالي، هو كالي. غمجينم هو غمجينم، غمجينم، غمجينم. چ ماڵپەڕم، چ ماڵپەڕم. ئەو چۆشنی؟ مە من ناژم مەخوێنە؟ وە تۆ چە؟ ماڵ خۆمە، ئەخوێنم. مەخوێنە، نییە بخوێنی. ماڵ خۆمە، چ ڕەبتی وە تۆ؟ باشە ئاخر من مردی، ماڵی مردی. بیکتە، بیکتە. وژی شوار چاگیرم دیو. وە خانوادە نیم دیو. شوارەکەمان. شایەدە کوڕا. پیتە باش شوارەکە مەفام. پیتە باش شوارەکە مەمام تێمەو دیو. باش شوارەکەم. دانیشە پیاکە، دانیشە. چەس؟ ئەوەش نییە، ئەوەش نییە. کڵاو پردەکان؟ کڵاو؟ من مردم، نی مردە تۆ ئەخوێنی. ئازاد مەکە. هەی بابا. ئەم شانم نا. مە من ناژم مەخوێنە؟ وژی شواری، وژی شواری چۆنی؟ بێرە دیو، بێرە ماڵ، بێ ماڵ خۆمان. مە من ناژم مەخوێنە؟ ئەرێ وای گەلە. مە من ناژم. گەلەکۆمە ئەکەن. ئەمە ماڵ بۆشە هاستاژن. لێرە چە ئەکەی؟ گەلەکۆمە ئەکەن. لێرە چە ئەکەی، ها؟ ئەمکوژن، خانێ منیان هاوردە، ئەمکوژن لەم ماڵە. بەڵێ، بەڵێ، بەڵێ.